Achtung! Kumm, wi maakt wat is dütmal nix för Lüüd mit Bindungsangst. Ut düsse veer fienen lüttschen Fadens maakt wi nämlich en düchtig Reep. Un dorför bruukt wi een Brett, wat hoochkant op en anner Brett steiht, un noch een, un twee lütte Brettstücken, dat Kurbel- un dat Vedelbrett. In dat een Hoochkantbrett bohrt wi een Lock, in dat anner Hoochkantbrett un in Vedel- un Kurbelbrett bohrt wi je veer Löcker. Fief lange Nagels verbeegt wi to fief Kurbeln un de steekt wi dörch de Löcker in de Hoochkantbreed. De Spitzen harrn wi ganz tosamenbogen, dat se man dörch de Löcker passt. De drückt wi nu mit 'n Schruvendreiher op, dat dor Hakens vun warrt un de Kurbeln nich wedder rut köönt ut de Löcker. So süht dat ut. Nu de Fadens bi de veer Hakens inhaken, dör dat Vedelbrett vedeln, an't anner Enn tohoopknütten un as Sleep över den een Haken leggen. Nu geiht dat los. Dat Kurbelbrett op de veer Kurbeln ropsetten. Un dreihen, dreihen, dreihen. Jedeen enkelten Faden kriggt nu sien Drall. Un wenn't so wiet is, dreiht wi op de anner Siet in de anner Richt, un wo de Fadens dat dörvt, verdreiht se sik mit ehrn Drall ineenanner achter dat Vedelbrett. Jichtenswann kümmt dat Vedelbrett dröven an, nu noch afhaken. Un torecht is uns Reep, schöön stabil, kannst allens mit fasttüdern. Nix is schöner as en Reeperbahn för tohuus. Op de Reeperbahn nachts um half eens, diddelididdel, op du Mädel hast oder op keens. Amüsierst dich, denn das findet sich auf der Reeperbahn nachts um half eens.